NCC i enn nou bann antite ki prensipalman i servis pour zanfan ek paran. E sa i enkli terapi, progranm sansibilizasyon, e osi i annan Vilaz Prezidan ki tonm anba li. E tou sa bann travay i konplemant bann travay ki minister osi pe fer. Parey nou'n tann Children's Act, nou'n tann bann polisi ki nou annan, ki nou pou anmennen. NCC i osi in travay konzwentman avek lekol, avek Minister Ledikasyon, lo lakantite bann issues ki zot pe ki zot pe gannyen. E i annan bann sesyon ki zot fer dan lekol pour, par egzanp, lo online safety, bann parenting ki osi tous zanfan, me osi bann paran. Bann lakonplisman NCC se, par egzanp, kantite letan ki NCC i pran pour adres bann rapor in diminyen. E osi nou pe war sipor dan terapi ki zot pe donnen, nou pe war en logmantasyon dan attendance bann paran osi. Kot i konsern terapi, zot annan zot osi zot therapy handbook ki zot pe pral pibliye byento, zot pe al lans li. E sa i ed staff, me pa zis staff, osi bann lezot staff dan minister, pour zot ganny en handbook ki mannyer zot apros bann sitiasyon. Mon krwar i enportan pour mansyonnen, nou pa zis montre zanfan zot drwa, me osi zot responsabilite. NCC in rekord apepre, par egzanp, zot pe fer met lanfaz bokou lo medya, social media. Zot i annan, par egzanp, premye quarter, 118,000 views, ki vreman enteresan. Apre, kot i konsern Vilaz Prezidan, pandan premye kar lannen, nou'n war en reentegrasyon bann zanfan osi dan zot fanmir. Nou'n annan nou renovasyon, par egzanp, bibliotek. E osi, nou'n entrodwir en progranm laklas apre ler pour bann zanfan. Nou annan bann ongoing priority pour agrandi servis terapi dan lekol e kominote. Mon krwar sa i kontinyen en defi. Osi ranforsi sa bann progranm parenting ki nou deza pe fer. Mon krwar i en keksoz ki mars tre byen. E devlop bann zouti ki gid bann paran lo online safety. Kontinyen bann progranm ki siport zanfan e amelyor lafason fer atraver sistenm nimerik, savedir nou pe koz en pe digitalization, pour amelyor lefikasite travay ki NCC i fer. Me parey mon'n dir, i toultan annan en mankman, i annan en mankman terapis pour adres bann ka ki parler i vreman sever. Me selman nou travay an konzwentman avek Departman Sosyal pour nou kapab gete ki mannyer nou kapab ed sa bann zanfan. Nou bezwen revwar stratezi pour ankouraz plis paran, espesyalman bann papa, pour reste angaze avek zot zanfan, dan lavi zot zanfan, e menm partisip dan bann progranm, akoz laplipar letan nou pe war bann madanm ki vin devan pour partisipe. E nou kontinyen amelyor zesyon bann ka ki ganny raporte avek NCC e donn zot lasistans neseser. Ler i annan en ka ek en zanfan, kan ki mon al kot sosyal e kan ki mon pou al kot NCC? Si nou pou konpar travay sa de bout Social Service avek NCC, Social Services li, son power i vin avek Children Act. Bokou son aksyon, entervansyon ki i pe fer, i pe fer li dapre lalwa Children Act, kot ou war li i bezwen investigate, i bezwen case manage. I annan en case, parey taler mon'n ganny demande ki mannyer nou kalkil nou reisit, ou bezwen asize fer en plan mannyer ou pou anmenn sipor, sirtou kot i konsern sipor ki ganny dekri dan Children Act. Par egzanp, Children Act i dir ou pa negliz ou zanfan, i en lofans. I dir servis sosyal met bann letablisman an plas pour ki zanfan, even bann fanmir, i ganny sipor plis. E sa, nou'n mansyonn en pti pe taler, Minis in dir, enn parmi, i annan nou sant ki pe al ouver, Youth Hope Centre. I obligasyon pour servis sosyal fer sa anba Children Act. NCC, si i rankontre en zanfan ki annan problenm, par egzanp, en problenm labi, i pa kapab al lwen dan sa case li. In gannyen, apre sa i bezwen refer avek Social Services, pou al fer prosedir pour investigate, si i bezwen prosekisyon, si i bezwen donn sipor lafanmir, zwenn bann paran, eksetera. Msye aprezan i ava eksplike ki zot plizoumwen pe fer bann advocacy, wi, advocacy, terapi, fer bann sesyon dan bann lekol parey Minis osi in mansyonnen. Parey Miss Beverly in dir, PS, se nou war poudir dimoun i al en pe partou. Nou rankontre osi bann ka ki tonm kot sosyal, me selman dimoun i call nou. Me selman nou, nou redirect zot kot landrwa apropriye. Kapab osi bann ka ledikasyon, dimoun nou redirect zot kot landrwa apropriye. Akoz dimoun i santi zot lib pour al kot nenport ki lazans. Me selman sakenn i annan son manda spesifik. E nou, NCC, se plito terapi e training. Sa se de seksyon kle enportan dan NCC, se terapi avek training. E progre ki nou'n fer, se ki si mon pou koz lo kote terapi, nou'n entrodwir en kontra terapetik. Parey Minis in dir, kantite non-attendance in bese, e sa se pour fer paran konnen pourdir letan ou pe vin terapi, ou bezwen siny en kontra ki ou pe antre an lalyans avek nou. E si par egzanp ou mank de sesyon konsekitiv, nou pe prezimen ou pa enterese e nou donn lezot ki annan ki bezwen sa servis ki lo waiting list. Akoz defwa letan ou dir dimoun, nou pran son bann detay, nou pas dan meeting, la lo waiting list, i dir ou, "A, la mon bezwen waiting list, konmsi nou pe esper pour war dokter spesyalis." Nou bezwen fer konnen pourdir be i annan en kantite demann. E osi pour nou mezir si nou bann sesyon in successful, taler ti en kestyon lo la, se nou entrodwir en evalyasyon, feedback ki i anonim, kliyan i kapab ranpli avek en lot dimoun, e apre i fer nou gannyen. E apre lenpak, nou pa pou war li ozordi oubyen demen, ni dan 3 zour, me nou pou war li pli tar avek teachers, counsellors, paran. E mon kapab share osi pourdir mon'n rankontre enn de paran ki zanfan in vin kot mwan, pa pe ponp mon lekor, me selman ki i dir ou ozordi son zanfan i dan fireman. Mon'n rankontre en granmanman, i dir mwan, "Be zot, mon pa ti konnen si ozordi i pou al etidye Lasin pour vin dan tel metye." Savedir ou war pourdir i pran en bon pe letan pour sa zanfan asimile. Akoz terapi i pa zis nou pe pas en pti lapomad lo sa boubou, nou al pli o profon. E osi progre ankor, se ki la nou'n koz lo 118 mil, be kapab ozordi la i annan pe gete la. So i ogmante. E progre osi se de bann lekol ki pe fer apel avek nou pour vin fer bann sesyon ek paran, ek teachers lo online safety. Ozordi nou reprezantan, nou Communication Coordinator, in al fer sesyon dan lekol akoz i annan en ogmantasyon manrmay ki pe al lo bann site ki pa apropriye. E paran osi, nou bezwen edik zot lo konman i servi sa bann devices. E progre osi ki nou pe fer, se redwir en pe nou bann high risk cases. Sa osi nou'n entrodwir dan NCC, kategoriz nou bann case. E once cases high risk i vini, toudswit i ganny allocate. Se bann kliyan ki annan severe behaviour, kot i kapab tribinal ki anvoye, pe lager ek paran, pa respekte curfew, menas tou dimoun dan lakaz, bann paran ki vini dir ou zanfan pe self-harm, pe deza attempt pour pran zot lavi. So tousala se bann high risk cases ki nou bezwen pran toudswit. E nou osi apre i annan bann medium risk avek bann low risk. Me selman, parey mon'n dir, high risk nou bezwen deal avek. Me i annan de moman kot nou bezwen rod lapel, fer apel avek bann mental health officers, bann psikolog, psychiatrist kot Minister Lasante pour ed nou. Akoz once sa zanfan in fini attempt, nou pa kapab kontinyen avek pour dir, be ok, fer zis en safety plan dan lakour, i fini avek. Non, la zot bezwen ganny admet, ganny met lo latizann avek en swivi pli spesyalize. Lo kote training, bokou sesyon pe ganny fer lo safeguarding. Safeguarding pour ed bann zanfan idantifye bann parti zot lekor ki dimoun pa kapab touse. E nou bezwen dir zot defwa sa bann mo kri, akoz letan zot al an kour, mon bann koleg servis sosyal i la, zot ganny dir, dir sa mo kri. Pa dir en lot fason, akoz defwa zot pa gannyen. En mo, zis pour dir, i annan en koleg ki ti sorti deor, ti vin fer sesyon isi lo vicarious trauma, e i dir en fiy ki ti travay avek, letan i ti al an kour, i ti dir sa msye in tous son flower e ti napa case. E osi ed bann teachers idantifye ki bann sentonm zanfan pe prezante dan laklas. E pour dir zot, se ki nou bann training officer, letan in al dan lekol, i annan zanfan ki zot in war pe plere dan laklas. E apre in vin kot zot pour dir, "Be Miss, mon papa oubyen entel in tous mwan, oubyen in fer tel keksoz." Sa i vedir sa bann ledikasyon, sa bann training pe ede pour nou kapab ganny bann zanfan ki vin devan, ki zot ti pou reste dan silans, e ki bann zanfan i anvi rod led, zot anvi kriye. E lanmenm la kot NCC avek son bann partener, e la kot nou bann case i al devan, e ensidswit, ziska ler si i annan en prosekisyon pour ganny fer. E parenting nou'n desantraliz li, akoz avan ti pe fer li kot NCC e nou'n war pour dir, be, nonm dimoun i desann, 25 dimoun i met lo lalis, apre ou war zis trwa. E la nou'n al dan bann distrik, nou fer parenting dan bann landrwa travay, labank, APSA, safeguarding, e enn de lezot ankor training. E bann landrwa zot tre apresye, e bann travayer zot kontan, akoz zot dir zot pa bezwen deplase pour zot al NCC. En lot keksoz ankor, progre, se ki nou'n ganny ankor terapis. La nou fek employ en provisional psychologist. I annan en clinical psychologist ki ti deza travay avek NCC, in vini, in demann nou son servis, i pe ofer servis tou le semenn La Digue. E apre nou annan de part-time, en child avek en clinical. Sa child i baze Mahé e clinical i baze lo Praslin. E apre nou isi nou annan mwan menm mon ki direkter seksyon, ki osi vwar kliyan. Apre nou annan ankor trwa provisional avek en counsellor, senior counsellor. E parey Minis in dir, zot kapab dir, be, i bokou, i bokou. Be mon pou dir i pa bokou. Demann i en kantite. E la deza pour sa quarter ki la, nou'n ganny 93 kliyan ki'n request servis kot nou. Be pa tou le 93 ki nou'n war, nou'n war 83. E dan sa 83, 62 i counselling e 21 ladan i bann crisis ki taler mon ti pe dir i bann high risk cases. E osi, si nou pou dir, OK, kote progre, pour sa quarter 1, nou'n desarz 49 kliyan, e ladan 25 ki'n successful, ki vin en 51%, ki pa mal, akoz nou'n mete dan nou target pour dir nou pou sak quarter pou annan 51, 55, nou'n dir 55, be la i 51. E nou'n fer 503 sesyon, e savedir nou lo bon semen. Petet pour bann dimoun ki pe ekout nou kot la, pou ti a kontan konnen ki bann tandans ki ou anvi deal avek aktyelman? Ki nou'n remarke, i annan en trend depi bokou lannen, mon la depi 21 an sa lannen, e bokou ki pli top se lakoler, anger management, behaviour, bereavement, ki'n perdi en pros, vyolans domestik, nou'n rikorde la, bann ki pe fer fas avek lemosyon, ki pa konnen ki mannyer pour regle zot lemosyon, separasyon ki vin avek custody ek access. Apre nou annan osi school academic performance e trauma. Si mon donn en sif la, pour sa premye quarter, lakoler nou ti annan nef ka, behaviour 25, behaviour i vas, pa ekoute, antre tar, en kantite, zot konnen zot menm. Bereavement 9, vyolans domestik 7, ki la nou bezwen travay ek zanfan akoz parey nou'n ganny dir taler, mon pa pou al plis an detay, kot bezwen ed sa zanfan pour li kapab process sa ki'n arive e ed li war bann diferan nouvo fason pour li kapab deal avek lakoler. Wit ka bann zanfan ki pe fer fas avek bann lemosyon, emotional challenges 8. Separasyon paran, custody access ki'n al devan tribinal, ki tribinal i refer kot nou pour travay avek bann zanfan, akoz defwa i annan bann zanfan ki tribinal i fer lord, i dir zot pa oule al akse kot sa papa. E la resaman mon'n ganny enn ki pa oule akse kot manman. So la nou annan 13 ka, e school academic performance set ka, avek trauma 6. So vwala en pe, me toultan anger, behaviour, parental separation, bereavement, se bann ki pli komen ki nou gannyen. Taler petet ou kapab demann mwan pour dir lo kote swisid, ki pa nou dir bann ka, me sa i depan. I depan. La nou'n ganny pour sa quarter la nou'n ganny senk, me i kapab annan lezot ki vini. Me selman nou pe osi target bann zanfan ki dan lekol. Nou annan nou terapis pe al dan en lekol spesifik akoz in ganny raporte par lekol pour dir i annan zanfan ki pe self-harm. E se bann manrmay dan laz 13 a 15 an. Ler ou dir nou pour dir ou bann cases, bann ki'n fini ganny desarze, ou'n servi sa mo desarze, eski sa bann dimoun ki'n ganny desarze la, i bann ki'n zis fini sesyon, tou zot keksoz in successful, sa zanfan in fini ganny sove, Ou kwa? E apre kan ki NCC i dir non, non, sa enn zanfan nou pa pe kapab fer nanryen avek, alors nou give up? I annan diferan kategori zanfan, kategori. I annan bann ki'n successful, bann ki pa fer okenn progre. Nou'n fer tou nou plan, nou care plan, nou'n aziste apre sak terapi, nou revwar avek sa zanfan, avek paran, me still pa marse. Donk nou servi li konman en no progress. Apre i annan bann non-attendance, sa i en kategori parey mon'n mansyonnen taler, i pa'n vin ditou sesyon, oubyen i annan ki donn ou nimero telefonn ou pa gannyen. E apre i annan voluntary withdrawal, ki vedir a en moman done sa zanfan i dir be mon pa anvi vin ankor sesyon, oubyen sa paran osi i dir be mon pa anvi vin ankor sesyon. Me avan ki zot ale, nou fer en pti antretyen pour nou revwar. Toultan mon dir mon bann terapis ki anba mwan, mon dir ou bezwen vwar avek sa kliyan akoz. Eski sesyon tro long, sesyon i boring, sa terapis i boring, oubyen sa plan ki nou pa pe meet the needs of sa kliyan? So sa i arive. Me selman parey mon ti pe dir zot taler, mon'n dir successful 51%, bann ki pa'n fer progre 6, voluntary withdrawal 16%, non-attendance 20, e apre i annan 5% ki nou'n refer kot en lot lazans ki NCC pa kapab donn sa servis. Zot menm NCC, menm si sa zanfan i kontinyelman vini, i napa progre, me selman i kontinyelman vini menm, konmsi kan ki zot, eski i annan en serten letan ki zot dir pourdir sa enn pa pe kapab fer nanryen menm, konmsi i vin pli worse, ouswa nou bezwen desarz li? Parey mon dir, Miss, se ki apre sak sesyon oubyen apre de trwa, nou bezwen revwar nou treatment plan, si pe marse ou non. E si sa zanfan li menm i war li ladan, sa paran i war li ladan. E nou pou evalye toultan, nou annan en feedback ki ganny fer. Me si nou vwar pourdir be sa kliyan pa pe donnen, i kapab annan kliyan ki pa oule ou konfront li, sa en skill dan counselling. I annan kliyan ki reste dan denial son sitiasyon. So, ou pa pou kapab al okenn par avek li. Me selman ou pou gid li, e bokou fwa osi nou pou dir li, be, nou kapab donn ou en break for two weeks, a month, e refer en pe lespri, e apre get back to nou. I annan en pti minorite pou vini, be en pti minorite, ankor dir lot bye bye, e zot ale. Me selman toultan nou laport i ouver, pour dir be zot retournen, menm si case in close, me zot kapab retournen pour zot ganny sa servis avek nou. Eski zot annan relasyon avek Petite Enfance? Oubyen ou NCC pour li, IECD pour li? Apre, mon dezyenm kestyon, kot i konsern Vilaz Prezidan, en fwa marmay i ganny 18 an, zot sorti. En fwa marmay i ganny 18 an, zot sorti. Ki... Menm avan. Lo son plan, i kapab sorti avan. Me selman i kapab reste ziska 18. Wi. Ki arive avek li? IECD, zot annan zot progranm, me nou, NCC, nou kapab fer training, parey mon ti pe dir pli boner, lo safeguarding. Avek zot osi, zot bann staff, zot bann paran, parenting. E apre, defwa nou kolabore avek bann statistik ki zot demann nou pour serten keksoz. Parey semenn pase mon fek donn serten data. E nou osi nou kapab demann serten statistik pour nou osi. So nou annan en lyen avek zot, parey nou annan en lyen avek nenport ki antite ki travay, ki annan pour fer avek byennet zanfan. IECD avek nou, avek bann minister kle, nou ed zot met zot standar an plas, akoz zot bezwen nou input. Par egzanp, nou lo child rights, child protection, nou ed zot avek standar childminding, ed zot avek standar daycare, la i annan pour lakres. Prezan nou pe, parey Gerard in dir, nou fer bann training pour edik bann childminders ek lezot osi. Bann zanfan la i ganny met dan children's home, parey mon'n reponn pli boner, zot antre avek en plan. Ler zot laba osi, en lot plan ankor i ganny fer pour zot dapre nou plan. Par egzanp, si ler sa zanfan in ganny met laba, i pour rezon ki napa shelter, fanmir lo sibstans, or en paran in passed away, eksetera. Ler sa zanfan i ariv dan homes, manager i la, i kapab dir, zot osi fer en plan pour li, pour gete ki mannyer, par egzanp, sa zanfan i annan sitiasyon lasante, kot i bezwen kontinyelman al bann apwentman. Laba dan home i fer sir ki sa zanfan pe al tou son apwentman, akoz social worker pe gete, si i annan son apwentman, ou'n anmenn li son apwentman, si i annan son problenm aprantisaz, i pe ale lekol, i pe ganny bully laba kot lekol. Ou'n gete dan son sitiasyon, koumsa nou fer. Prezan, ler sa zanfan i ganny mete dan homes, servis sosyal i sipoze pe ed paran deor, donn sipor, bann sipor neseser, par egzanp, sorti lo labi lalkol, labi drog, eksetera. Knowing the situation, parey i ete, sirtou lo kote labi drog, nou vwar i pran en bon pe letan. E plis letan i pran, plis letan sa zanfan i reste dan homes. Prezan, nou, nou travay avek lafanmir, pa zis paran, i kontinyen. I annan, par egzanp, en tantin i kapab dir ou, be mon ti pou pran li, i tro pti. Si ti en pti pe pli for, 12 an, 13 an, mon ti a pran li. Me i annan moman ler i ariv sa serten laz, sa tantin i dir, oke, mon'n pare pour pran li la. Prezan, ler i dir in pare pour pran li, nou, toudilon nou pe donn sipor nou. Si i annan sitiasyon housing, nou donn en pti sipor, nou koz ek Housing, kot ekzistans son laplikasyon in arive. Si i sitiasyon finansyer, nou fer son laplikasyon pour siport sa fanmir kot sa zanfan pe ale. Savedir ki mon pe dir, i pa garanti egzakteman kantite letan ou pou fer dan en home, me selman i baze lo ki how fast ou sitiasyon deor i amelyore. Lo kote foster care, nou pe ganny ankor en pe defi, konmsi pour ganny bann dimoun ki enterese pour anrezistre avek servis sosyal pour ekip en zanfan lo en baz tanporer oubyen lonterm. Me selman avek nou lalwa Children Act, i annan dimoun deor ozordi ki kalifye pour li kapab anrezistre konman en foster parent. So nou, kot servis sosyal, nou pe fer en revizyon, nou pe rod zot, sa bann dimoun ki meet kriter pour zot, sirtou finansyerman, kapab ganny asiste pour kontinyen ekip sa zanfan. E osi, bann zanfan ki dan foster care, i annan serten benefis ki zot gannyen, other than sa monthly benefit, si zot annan, par egzanp, sa dimoun pe ekip zot, i annan serten keksoz ki i bezwen. Par egzanp, sa zanfan pe outgrow son pti lili, or sa ber, i pe sorti dan ber pe al lo en lili, kot nou vwar foster parent napa, ASP avek servis sosyal i annan kolaborasyon ansanm, kot nou fer provizyon pour asiste sa bann dimoun avek bann bezwen pour sa zanfan ki pe ganny siporte dan foster caring. E lo kote Lazans Proteksyon Sosyal, parey nou tou nou konnen, i siport bann fanmir vilnerab, e nou'n fer bokou progre signifikan dan gouvernans e lafason ki zot delivre sa servis. I annan en pe reform striktirel lo kote prosedir, avek plis modernizasyon. I annan bann linisyativ 100 zour ki nou travay lo la, ki sa i baze lo nou manifesto. Gouvernman anba gidans Prezidan Herminie in relans, par egzanp, in relans STC card. I annan en lasistans adisyonnel ki'n donnen pour bann paran pour daycare oubyen childminding, as of le 1 Fevriye 2026. Apre, CEO i ava donn en pe statistik lo bann lafanmir ki nou'n touse, konbyen. Apre, nou pe, avek revizyon laz Social Security, Sekirite Sosyal, lalwa, in desann pour sorti 65 an pour 63 an, e nou'n ganny plis ki 2000 aplikasyon pour Sekirite Sosyal. ASP in revwar, parey mon'n dir, in revwar son striktir, in met plis travayer lo nivo distrik, akoz nou'n remarke ki nou pou bezwen met plis travayer pour donn sa servis, e sa in ogmante dan bann distrik dan lakominote. Kantite letan ki pran pour fer en laplikasyon in redwir sorti 60 zour pour apepre 20 zour, e nou target se pour desann pour ariv 14 zour. E osi, ASP osi in onor son bann lobligasyon rapor finansyel, e menm soumet rapor avan bann deadline. Bann priyorite ki nou pe travay lo la ankor se, parey nou pe dir, resours imen, sirtou lo Zil Pros, nou bezwen ranforsi en pe. Formasyon kontinyel bann travayer, finaliz nou sistenm nimerik, sa ki nou apel ASP Connect. I annan plizyer laspe ki'n ganny sanze, amande. E pour le moman, ASP avek DICT pe fer en travay ase enorm avek sa konsiltan pour kapab fer li vin an enplimantasyon. E nou kontinyen amelyor kordinasyon avek serten bann lezot partner. Par egzanp, nou revwar statistik tanzantan e nou war bann dimoun kekfwa ki bezwen sa sipor adisyonnel, pa zis sa benefis ki zot gannyen, me plito bann lezot sipor sosyal, e sa ASP i refer avek bann lazans parey Employment, Sosyal e osi Lafanmir ki ed zot fer sa travay, ki zot pa zot on their own. Me nou konnen poudir i annan bokou challenge avek lekonomi pour le moman, e lekspektasyon piblik. Nou'n war en gran logmantasyon dan laplikasyon. E sa i fer en challenge lo nou resours imen. Nou annan kliyan osi ki i pou pran letan pour adapte, sirtou avek sa bann devlopman lo sistenm nimerik ki nou pe fer, me nou rekonforte ki nou annan bann training ki nou pe fer avek nou staff pour kapab osi advise bann kliyan ki pou fer laplikasyon. Letan nou pe koz ASP, nou anvi koz lo ASP, tou sa bann dimoun, nou war zot dan Departman Sosyal, bann servis ki Departman Sosyal i donnen. Nou pou riske war zot osi dan bann servis ki, par egzanp, NCC i donnen, oubyen kot Lafanmir avek Egalite i donnen. So, kwa, ki mannyer ou servis, eski ou servis i telman spesifik, and that's it, oubyen i annan serten eleman ki pou tonbe? Par egzanp, si ou pou donn lasistans sosyal, par egzanp, lasistans finansyer sirtou, eski ou pou get sa ki pase dan lafanmir? ASP i annan li de kalite servis ki ofer. I annan, premyerman, sa ki tou dimoun i koz lo la, se welfare, ki nou'n apel li social safety net. Apre nou annan nou bann benefis, ki nou annan 14 benefis, sa ki ganny bann referral sorti kot bann lezot lazans, e li i tonm anba dan en lalwa. ASP ler li i donn son lasistans, si nou pou mazin lo kote social safety net, which is welfare, li i ganny means test the household. Savedir sa lakour, en dimoun i vin fer laplikasyon, nou bezwen pran tou lenformasyon bann dimoun ki reste dan sa lakour. E la sa tou lenformasyon ki ganny donnen, i ganny mete dan en sistenm, savedir ou pran ou bil elektrik, ou bil delo, ou pran ou payslip, tousala i ganny mete lo en sistenm e i ganny kalkile konbyen sa lakour i bezwen an plis ki sa ki i pe gannyen. Parfwa, zis en dimoun ki travay kot sa lakour. Selman i annan senk dimoun ki pe servi delo, ki pe servi elektrik, ki pe manze. Ki mannyer zot get sa? Ozordi nou pa ankor defini an term pei kwa ki nou konsider en household. Me par kont, nou ASP, nou konsider en household baze lo en fanmir, en msye, en madanm avek son zanfan. E i pe servi sa bil elektrik avek delo ki dan sa fwaye. So, definitivman, si i pa lo ou non, i pa lo non sa dimoun ki'n fer sa laplikasyon, sa kou i pa pou antre dan sa kalkilasyon, me par kont, nou aziste avek kalkilasyon en pti poursantaz, akoz i pe kontribye li dan sa lakour. So, nou donn li en pti poursantaz ki konsidere i pe kontribye dan sa lakour, ki ede dan son kalkilasyon. Depi lannen 2026 in konmanse, eski in annan en logmantasyon dan bann beneficiaries pour lasistans proteksyon sosyal? E si wi, kisa egzakteman i dir nou an term kondisyon sosyo-ekonomik nou pei? Nou annan nou en logmantasyon. An Zanvye, nou ti annan nou 624, nou pe koz lo welfare la, en? 624. An Fevriye in monte, in ariv 700. An Mars in monte, in ariv 861. An Avril, 987. Ki sa pe montre nou? Ler nou resevwar en dimoun, nou fer counselling, e ler nou pran son bann lenformasyon, nou vwar poudir i annan en logmantasyon dan pri lavi. E nou vwar poudir, mon mazinen, nou bann dimoun dan sa premye quarter, dimoun in vin plis, akoz oparavan, zot ti napa okenn landrwa petet pour zot al tap laport, e ozordi zot in santi zot pli alez, zot kapab vini devan, e dimoun nepli kanmi. Dimoun in vini, bann fanmir i santi poudir zot annan problenm la, e parey Minis ozordi in fer son press conference, in montre poudir gouvernman i serye, e gouvernman i la pour siport nou piblik, nou pep, e vi ki nou annan en kontra sosyal avek nou dimoun, so dimoun in santi li alez la pour zot vin devan, eksplik zot sitiasyon. Se pour kwa ou war sa premye quarter, nou annan sa logmantasyon vreman plis ki depi avan, akoz si ou pou dir mwan 2025, par mwan, nou ti pe annan nou apepre 200, pa sote, 200, apepre 200, 225 lo social safety net, welfare, e la nou pe vwar en mwan ozordi, 800 e kek dimoun ki pe ganny lasistans. Savedir ou pe dir mwan ki oparavan ti annan sa demann, selman zot pa ti pe ganny sa lasistans, me kontrerman avek sa, konmela, zot pe ganny sa lasistans ki zot merite. Mazinen dimoun ti annan son problenm. Petet dimoun pa'n santi li alez pour li kapab vini. Petet la akoz servis i open pour zot kapab vin devan, e se pourkwa zot pe ganny lasistans. So, vwala, kot dimoun pe santi zot leze, alez, e pa pe kanmi. E osi, lo nou kote, lo kote lazans, nou pe met dimoun avan tou, e nou servis i pour piblik, e se pourkwa dimoun osi pe santi zot alez pour zot kapab vin devan pour zot ganny sa servis. Okour kanpanny eleksyon, Prezidan Larepiblik ti dir poudir, Prezidan aktyel, i ti dir poudir ler i vin o pouvwar, se bann dimoun ki travay ki pou ganny lasistans welfare or social safety net, parey ou pe dir. Dan tou sa kantite ka la, ki kantite dimoun ki pe travay e ki kantite ki zis gannyen en one-off i fini? E ki bann rezon osi ki bann dimoun i vini pour zot ganny en one-off? Nou separ nou statistik an trwa porsyon. Nou annan medikal, nou annan siplemanter. Medikal i pour bann dimoun ki pa ankor ganny refer par Medical Board, ki zot annan zot problenm lasante, zot santi zot bezwen sipor, avan ki zot ganny refer, zot vin kot nou. Apre nou annan siplemanter, bann parey taler ki nou ti pe koz lo la, ki santi son lakour, kantite ki i pe gannyen, i mank li en pti pe plis pour li kapab soutenir son fanmir. Apre nou annan nou unemployment. Siplemanter, savedir dimoun ki dan lanplwa, ki pe ganny lasistans an plis, savedir sa ki zot pe earn i pa ase pour zot, zot in vin devan. So, nou annan nou, parey Zanvye mon dir zot annan 401, Fevriye 451, Mars 556 e Avril 631. Bann ki pa dan lanplwa, pe rode, pour en rezon ou en lot, petet i pe espere, ouswa in fini ganny refer to employment pe atann, nou annan nou, la, nou annan nou 275, from Zanvye to Avril. Bann ki malad? Bann ki malad, nou annan nou 81 ki pe espere pour ganny refer to Medical Board. Savedir, an gro, ou pe dir nou menm si sif pe monte, i trwa kar bann dimoun ki pe travay, kwa. Yes, nou annan nou 631 dimoun ki dan lanplwa, nou pe siplemant zot pour kapab soutenir lafanmir. Ler nou get bann dimoun ki pe ganny lasistans, parey ou'n dir, ou sif ki ou'n donnen, eski sa logmantasyon i kapab pour fer avek pri lavi ki'n osi monte? Akoz ler nou get dan bann laboutik, e menm mon krwar ti annan en statement ofisyel ki ti sorti, kot bann ki vann prodwi konmsi pour pran en pti pe remord konsyans, parski serten keksoz in mont tro o. Eski sa i annan en lyen, petet pri lavi ki pe kontinyen ogmante? Keksoz pe vin pli ser, keksoz pli ser. La mon krwar i pou vin pli ser ankor avek sa kriz ankor, petet. Mon kapab dir wi, lenformasyon ki nou anmase i pri lavi, e dimoun petet sa ki zot pe earn ek sa ki zot pe depanse. E par kont nou pa pran tou depans dan lakour. Dimoun i santi petet i bezwen en pti pe plis larzan pour kapab soutenir lakour. E nou, par kont, lo kote siplemanter, par egzanp, si en dimoun ki in meet kriter pour li ganny son lasistans dan sa 631, otomatikman sa bann dimoun i pou ganny zot sipor finansyer, plus zot pou ganny zot kart STC ki ti anonse par Prezidan osi, ki nou fer sir dimoun i annan zot basic manze, apre zot annan zot en mwayen finansyer dan zot lanmen petet pour fer lezot depans, transpor, eksetera. E ki kantite ki lo lasistans, me selman zot osi zot menm ki pe ganny kart STC, ouswa i varye? Kart STC pa en progranm lo li menm li. Sa kart STC, son bidze i sa social safety net budget ki nou annan. En dimoun i fer laplikasyon welfare, i bezwen sipor, in meet kriter pour li kapab ganny sa siplemanter, which is petet finansyer. Dan sa la, in qualified pour li gannyen. Part of sa ki in qualified, nou donn li en bout lo sa kart STC, en bout nou donn li konman lo kote moniter. So koumsa i marse. STC pa separe li, i ganny marse, i ansanm, i en progranm dan bidze welfare. E ki kantite larzan zot mete lo sa kart STC? I annan diferan kantite larzan ki en dimoun i gannyen lasistans. Plis ki en dimoun i gannyen, i qualify, se 5224. Savedir, dan sa 5224, si en household in qualified, nou kapab met li 3000 roupi son kart STC, ladiferans nou donn sa fanmir son larzan pour li kapab pey son bis ek lezot pti depans ki annan. Nou ti'n tande ki bann kart STC ki ti donnen, dizon, oparavan, dimoun ti kapab fer savings. Apre ti pe dir i annan labi. So, ki sa ki zot pe met an plas pou anpese ki annan labi? Epi apre tou mon krwar pa si en kart i zis telman kwense, konmsi mon pran mon kart mon anmenn kot STC, mon aste mon delwil, mon disik, mon whatever ki mon bezwen, epi napa ankor larzan. Mon krwar pa si en kart STC i mars koumsa. Sa kart STC ler en dimoun in gannyen, ki nou fer nou tou le 3 mwan, STC i anvoy nou rapor. I dir nou tou dimoun ki pe gannyen, konbyen lo zot kart si i reste, si i reste zero ouswa konbyen. So nou apre 3 mwan, si nou'n vwar en dimoun depi Zanvye in ganny, en konparezon, Zanvye in ganny son lasistans e nou'n vwar li pa'n touse, nou pou call in sa dimoun e nou pou annan en dyalog avek li. OK? Nou pou koz avek li, akoz i annan dimoun i pa esper konman i gannyen i ale. I esper en pe letan, kekfwa i annan en pti larzan dan son, apre dan milye mwan i ale. So si apre 3 mwan dimoun i still pa pou servi, nou'n fini annan en kontrol internally ansanm avek STC, kot nou annan tou drwa, lotorite pou nou koupe e sa dimoun pa pou ganny son lasistans ankor. Me par kont, until now, dimoun pe servi byen zot kart, so nou napa rezon apre 3 mwan la pou nou kapab dir pou nou koupe. So zot, savedir kontrol i la an plas, selman STC ki annan, ki pou alert nou baze lo bann rapor ki sorti. So i annan, premyerman, i annan dimoun i dir zot gannyen lasistans, i annan de fwa pa ase. Me pou balans sa, i annan dimoun osi ki kestyonn soutenabilite sa fon ki donn larzan dimoun. Ki bann mezir ki ASP pe pran pou fer sir ki dimoun i ganny asiste dan en fason ki adekwat, me dan lot kote sa fon ASP i soutenab pou kapab kontinyen donn dimoun sa lasistans? An se moman, ASP ansanm avek Departman Lafanmir Sosyal, nou pe revwar sa weight ki ganny servi pou kalkil ki kantite dimoun i sipoze viv avek, viv lo la. So nou pe travay lo la pou regarde an liny avek inflation dan pei, kou lavi. So sa i an plas, i work in progress. Me selman an se moman la, vwala, nou deza nou annan nou kalkilasyon pou dimoun kapab, ki nou met an plas pou dimoun pou soutenir nou lakour. Lazans Proteksyon Sosyal in ganny li 61 milyon roupi pou Social Safety Net, en. Zis Social Safety Net, savedir welfare. So nou target nou, every month nou fer sir ki nou pe depans nou 5.5 milyon. So until today, nou lo bon semen, savedir i soutenab, e nou fer sir ki nou pa fer okenn savings pandan lannen, e nou servi larzan byen pou nou donn dimoun ki merite. Si napa okenn reform ki zot pe anvizaze pou fer sir ki sa servis ki ASP i donnen i vin pli efikas, me anmenmtan zot ede, zot dekouraz dimoun pou depan lo sipor welfare? Konmsi anmenmtan ki ou pe improve son efficiency, me de lot kote ou pe pran bann mezir ki ou pa ankouraz dimoun pou vin depandan lo. Gouvernman in koz bokou lo living wage e ki more targeted. E sa i nou plan, ASP ansanm avek Minister, pour ki sa bout social safety net i ganny pli targeted. Savedir i al tous sa fanmir ki bezwen sa sipor. So sa i deza work in progress ansanm avek bann lezot minister, lazans, pour nou travay ansanm. Par kont Minis osi taler in eksplike bann entegrasyon kot nou pe ogmant, nou pe ganny sipor avek bann lezot lazans ki la lo latab, pour ki bann dimoun i ganny ankadre, pour zot pa, konmsi konman sorti en pti pe dousman dousman lo lasistans sosyal, lasistans welfare, pour zot kapab depan lo zot lekor en pti pe plis. Gouvernman ti ganny elekte lo en manifesto, e dan zot manifesto zot ti mete ki enn bann linisyativ ki pou entrodwir, bann linisyativ kle, se ki pou ogmant sipor pour lasistans sosyal e osi pour bann dimoun ki pli vilnerab. Apard sa lasistans sosyal, ki bann lezot keksoz ki zot in pe entrodwir pour ki bann dimoun vilnerab i ganny pli gete ouswa ganny soulaze? Apard sa ki CEO in pas lo la, lo kote finansyel, anba lafanmir osi nou pe gete, par egzanp pour elderly avek disabled, ki mannyer nou travay pour nou anmenn zot sa sipor. I kapab sipor finansyel, me sa i annan en revi lalwa ki nou pe refer, both ASP avek Social Security, akoz sa de i mars preski ansanm. So sa revi lalwa i pou ed nou konnen ki bann gaps ki annan, akoz pli ale nouvo keksoz i vin relevan. Par egzanp dezabilite, konmela en dimoun aze, konman i ganny son, i vin en dezabilite, teknikman i en dezabilite. I annan bann par egzanp maladi ki nou pe war ki vin souvan konmela. I annan bann kondisyon medikal ki, par egzanp autism, ki pa ganny ankadre. E sa bann legzersis ki nou pe fer i pou fer nou war bann gaps ki annan pour nou kapab ankadre bann lezot dimoun vilnerab dan sosyete e target li ver sa bann group. Pour lemoman la nou dan en faz konsiltasyon avek tou bann, par egzanp bann NGOs ek lasosyasyon ki revwar en pe sa bann group targete, pour nou kapab diskit ek zot ki bann ranforsman, ki bann sipor adisyonnel ki nou gouvernman nou kapab anmennen. E mon kapab dir ou i ti vreman, vreman, ki mannyer mon kapab dir sa, en diskisyon fruitful, akoz ti en diskisyon fran ki bann lasosyasyon in war pour dir dan lepase, dan sa bann dernyen letan la zot in ganny en pe neglize. Parey ou war ti napa en council pour disabled, en council pour elderly, e zot lavwa pa'n ganny tande. E nou, anba nouvo gouvernman nou pe emphasize ki sa bann group i vin devan, ki nou diskite ek zot, nou konsilte ek zot avan ler nou met bann linisyativ pour zot. E mon krwar nou pe ganny bokou bon response. I kapab diferan servis, pa zis benefis, me selman bann servis adisyonnel ki zot vreman bezwen, ki nou kekfwa nou bann dimoun normal nou pa, nou pa pe pran kont lo la. Menm par egzanp aksesibilite. Aksesibilite i en big issue pour bann dimoun dezabilite. E i en keksoz ki nou pe fer, konmans fer polisi lo la, pour nou kapab fer bann servis aksesib pour bann dimoun avek dezabilite. Minis, letan mon'n ekout zot tou koze, koriz mwan si mon mal, mon ganny lenpresyon ki zot pe fer polisi, zot pe enplimant bann servis, bann progranm pour adres en sitiasyon ozordi. Me selman souvandfwa mon'n tann zot dir pour dir popilasyon pe vyeyi. So ki mannyer zot pe entegre sa bann polisi ki zot pe fer, bann progranm, bann servis pour pran kont popilasyon ki pe vyeyi e bann zenn pou pli pti gin, vye dimoun pou pli bokou? I vre ki nou annan en aging population, i pa pou aret la, i pa pou fini avek sa, nou osi nou pou pas ladan. I bann letap devlopman en imen ki nou tou nou pou pas ladan. Alor i neseser pour nou revwar tou nou bann polisi. Mon krwar mon'n konsantre mon premye kar sa lannen zis pour get bann polisi ki nou bezwen met enplimante. Akoz policy i vin avek son stratezi, i vin avek son action plan. E mwan mon pe look forward pour sa bann action plan pour nou kapab met an plas sa bann servis oubyen bann benefis ki nou bezwen pour ankadre bann dimoun. Me selman mon krwar i enportan at that stage pour nou konsantre lo nou bann policy. Whether i pour dezabilite, i annan lalwa pour dezabilite, lalwa pour elderly, ki nou pe eventually anmenn devan. Me sa lannen i en moman kritik pour nou dan Minister, akoz nou anvi fer bokou reform internally pour nou kapab donn sa bann servis. Si nou pa get internally, nou pa pou kapab al donnen sa bann servis. E sa i vin avek nou policy, avek nou bann action plan ki nou anvi fer, met an plas sa lannen pour nou kapab, konmansman lannen 2027, pour nou kapab donn sa servis ki nou bezwen dan tou nou bann lazans e departman Minister. Madanm Edmond in fer sorti ki i annan en logmantasyon depi Zanvye, sa quarter sa lannen, dan bann dimoun ki vin rod lasistans sosyal. Eski i oule dir ki posibleman sa bann ka ti deza la li, me selman i pa'n ganny entertain, e se pour sa rezon ki li, depi ler in pran lofis, i vwar pourdir in annan bokou ka plis ki ti annan oparavan, akoz sa bann dimoun, zot byennet sosyal pa'n ganny proteze pour en serten peryod letan? Eski sa ki ou pe dir? Pour mwan, i vreman alarman lakantite ki nou pe gannyen tou le mwan. I montre ou ki i annan en laswaf deor, ki dimoun in dir ou in kapab vini de trwa fwa li, me ler i dir ou koumsa in ganny rezete, i pa konnen akoz in ganny rezete. So, nou, parey nou pe met bokou lanfaz ankor lo donn dimoun sa ki i merite. E i donn nou en bidze, parey CEO in dir, i donn nou 60 milyon, nou pa kapab fer savings, apre get nou vwazen pa kapab met en pe manze dan lasyet. Nou pa kapab ganny en sitiasyon kot en dimoun i fer en laplikasyon, i pran ou de, trwa mwan pour li ganny en larepons. Akoz i annan diferan vetting striktir ki met an plas. E sa bann vetting striktir la i pran bokou letan. Nou pa kapab war en sitiasyon, par egzanp, kot en manman i vini, en single mum i vini, i fer laplikasyon, apre i dir ou koumsa, i dir ou, i vreman anbetan, en. En staff i ale, i dir ou al gete konbyen dizef i annan dan son kabann poul. This is not human. En? This is not human. Nou pa kapab fer sa. En dimoun i vini donn en lasistans, se akoz i bezwen. E nou, ler nou ale, nou fer nou verifikasyon, nou pa pe donn larzan pour nanryen, nou. I annan bokou, sanmenm sa nou met bokou sipor dan distrik, akoz bann dimoun i ale, i al vizite, i war sa kondisyon sa fanmir, e i annan keksoz kekfwa ki sa dimoun pa pe dir lo son laplikasyon li. Me ler ou ale, vizyelman ou war ek lizye, i demann ou bokou kestyon. Me selman ou pa kapab dir en dimoun al gete ki sa dimoun i annan, pour ou rikorde pourdir i annan en telefonn, dir li al vann son telefonn pour li kapab aste manze. I mean, this is not right. Me sa i lapros ki nou sanze. Nou bezwen anmenn plis sa human side, en? Vwar sa dimoun ki i ete, vwar sa fanmir ki i ete, pour nou kapab donn sa sipor. Mon krwar sa sipor i enportan, e pa zis sa sipor larzan. Parey CEO in dir, i annan tou bann lezot lazans ki nou bezwen met lanmen ansanm, travay lanmen ansanm. Akoz problenm sa dimoun li, i kapab annan en root cause li, i kapab vre i annan en partner, sa partner in ale, i kapab vre son zanfan pa ganny louvraz, sirtou si ou annan en zenn marmay 18 an, 19 an, i kapab pa pe ganny louvraz. Me selman nou bezwen travay avek zot. E CEO i fer bann referral, i fer referral avek Employment, nou gete si sa dimoun in anrezistre, nou fer referral avek sosyal osi, pour get kondisyon lakour, tousala. So, i en lager antoure sa, nou bezwen osi, me an menm tan nou edik sa bann fanmir osi. Ki mannyer nou pou sorti dan sa sitiasyon ki nou ete? Mon krwar sa ki nou bezwen met plis lanfaz lo la. Minis, ou'n nonm URS osi, en? I annan, ou dir, sirtou bann dimoun dezabilite ki zot pe met lo URS. E nou konnen sa bann dimoun dezabilite, zot ganny zot lasistans dezabilite. Eski ler zot al travay anba URS, zot ganny arase zot benefis dezabilite? Zot pa ganny arase, me selman mon krwar zot ganny en poursantaz ki ganny retire. I ganny retire lo zot benefis, 25 poursan, yeah. Me selman tousala nou pe revwar. I form parti sa review ki nou pe fer lo kote dezabilite avek bann dimoun vilnerab, ki mannyer nou kapab en pe ankouraze, fer zot sorti al travay, zot osi vin endepandan. Akoz laplipar sa bann dimoun kekfwa ki dezabilite, i annan en carer kot zot, kekfwa ki take care of them. E nou le sa bann dimoun dezabilite i osi zot vin en pe pli endepandan, vin en pe pli endepandan. E ki pli bon se en dimoun ki i ale i travay, i kapab fer bann pti louvraz, pa bann gran gran louvraz ki nou bezwen get son kapabilite ki kapab fer, me selman toudmenm refer li avek Employment pour li kapab ganny en lanplwa li osi. Mon krwar i pe mars byen. Nou ava swiv pour nou gete ki staz sa prosesis i ale, me selman mon krwar i pe mars ase byen. Eski letan ou pe dir ou pe tir, like, 25 poursan, eski ou pa pe konmsi diminyen son saler ki ti pe antre kot lakour ouswa son benefis? E ki arive dan bann ka kot en dimoun ki annan dezabilite, son manman kekfwa i ganny sekirite sosyal, and OK, wi in al travay anba URS, in ganny sa bout larzan, and still sa ki zot gannyen i pa sifi pour pa zis son manman, konmsi i annan lezot dan fanmir ki pa sa. Ki arive dan sa ka? Eski zot, si zot al apply pour welfare, zot gannyen? Sirtou bann dimoun ki lo lezot lasistans? Akoz ki mannyer mon aprann se ki zot pa kapab ganny de fwa benefis, en keksoz koumsa. Eklersi sa pour nou, Minis. Kekfwa CEO a konfirmen. Mon krwar i tret li parey ou pe fer laplikasyon pour vini, pour fer son means testing pour gete ki bann income ki arive dan lakour, konpare avek son bann expenses, prezan i ganny son led. Pour Home Care Agency, swen domisil kot lakour, parey zot tou zot konnen, nou annan nou en nouvo CEO, in vin avek en bon lenerzi pour fer bokou sanzman ki neseser dan Home Care Agency e amelyor sistenm, sa servis ki nou donnen. Plito nou bann lakonplisman i lo nouvo striktir. I annan bokou ki pe ganny fer pour osi entansifye vizit ki nou fer, sirtou dan monitoring. Akoz sa nou krwar i en problenm mazer pour nou, monitoring ki nou bann carer pe fer. Nou annan osi assess nivo servis e ki mannyer nou kapab fer li pli efikas. In osi war en amelyorasyon dan dele letan ki rezistre, aplikasyon i ganny fer, sorti 20 zour pour 15 zour, me son target i pour fer li 10 zour. E i annan pli bon ledikasyon e enteraksyon avek nou bann kliyan. E akoz nou annan en nouvo plan kominikasyon osi ki nou'n met devan. Mon krwar Home Care in ganny en bon pe defi, sirtou dan lentrodiksyon nouvo sistenm nimerik ki pour fasilit laplikasyon. Sa i pour, an Me i pour konmans teste, pour li kapab donn en pli bon servis son bann kliyan. Nou'n amelyor osi prosedir dan seksyon lanrezistreman carer. Nou annan plan pour ranforsi nou resours imen, sirtou lo Praslin, akoz i annan en mankman. E nou kontinyen angaze avek formasyon pour nou bann carers. Mon krwar sa i vreman enportan ki nou bann carers i reste oubyen i vin alaoter, ki bann kliyan i a benefisye zot osi. E sa i pour osi enpakte lafason ki nou zer nou carer. Parey nou ti anonse dan nou letan nou ti al bidze, ki nou pe travay lo en framework pour tou bann carers, ki bann carer e menm bann benefisyer osi a benefisye. Nou annan nou plis ki 3000 carer anba lazans, e nou war li neseser pour nou revwar en pe kondisyon, me osi revwar en pe lankadreman ki zot tonm anba la. E sa i pou osi relye avek nouvo striktir ki nou pe met an plas pour nou kapab ankadre zot. E parey ou konnen, demann ek supply i vreman, vreman, i annan bokou demann, me selman napa bokou carers. Se akoz sa ki prezan nou war pourdir bokou fanmir i vin carer avek zot fanmir. E sa nou anvi kekfwa met li osi dan en lankadreman. Akoz nou konnen pourdir carer nou bezwen, en carer i bezwen en care plan pour en kliyan. So, si ou napa sa bon training, ou pa pou kapab fer li. Me selman i annan bann lezot framework ki nou pou met an plas. Nou'n fini travay lo la, i zis pour nou al Cabinet prezan pour diskite, apre pour nou fer konsiltasyon. A ler aktyel, nou annan bokou bann process manual ki nou anvi sanze e fer li en pti pe pli nimerik. Ou'n eksplik nou levolisyon depi sa premye quarter 2026, ki mannyer zot pe bouze, e i kler osi ki i annan serten challenges lo kote rekritman bann travayer, travay avek bann vye dimoun, e osi pour retenir sa bann dimoun dan louvraz. Me selon ou, Minis, akoz ki nou annan sa problenm qualified caregivers dan nou pei? Carer, ler ti vin an plas, i ti zis ou pe ale pour ou vey en dimoun. Me avek levolisyon, sa i sanze sa. Akoz i annan, par egzanp, kondisyon ki pli konpleks. Par egzanp, en vye dimoun ki malad, i annan bokou konplikasyon avek. So, carer ou bezwen la, ou prezan train li ki mannyer pour donn sa care plan sa kliyan. Mon krwar i tou en evolisyon ki nou pe pran kont, ki vin pli relevan pour nou aktyelman travay lo ki mannyer nou train nou bann carer, fer li pli kalifye. Nou annan en lantant avek NIHSS ki nou pe devlope la, pour zot kapab at least carer osi ganny en kalifikasyon oubyen en sertifika. Me mon konpran ki i annan carer ki akoz zot laz, ki zot pa pou kapab al dan sa bann keksoz koumsa. Me selman nou pe ankouraze bann ki pe vini la pour zot kapab fer training, ki mannyer, par egzanp, ki mannyer pour fer en pansman, ki mannyer pour donn en pikir si sa kliyan i bezwen pran en pikir, bann keksoz koumsa ki ale avek being a carer. Nou bezwen diferans en carer avek en helper. I de keksoz. So, me selman nou framework ki nou pe travay lo la, nou pe pran konsiderasyon tou keksoz pour nou kapab fer li pli annord. Lo nivo quality assurance, pour sa bann standar servis, i sipoze annan sa pour donn sa servis sa bann vye dimoun ki bezwen. Eski zot annan en mekanizm ki asir quality assurance de standar servis ki zot donnen? Wi, nou annan. Lazans i annan, entern, en divizyon, en unit si oule, monitoring ki toulezour nou pe pas devan bann lakour. I annan diferan metod, stratezi ozordi ki nou'n diskite pour fer sir ki swen ki bann dimoun i bezwen, kalite swen e lafason ki ganny donnen i up to the standard of pa zis Home Care as en lazans, me osi parey lasante, bann standar ki lasante i demande pour en dimoun aze, dezabilite, en zanfan ki bezwen sa swen kot lakour i gannyen. So pour mwan reponn ou kestyon, wi, i egziste. Plan Minister se pour ogmant standar bann caregivers, ki mannyer pour fer pansman, ki mannyer pour donn manze, ki mannyer pour atrap sa dimoun si i malad, ki mannyer pour met li dan wheelchair. Prezan i vin en kou ki gouvernman pou mete lo sa caregiver, li sa training i en kou li menm li. Avek kantite zot pe travay zot prop fanmir, mon krwar dan en serten sans i ok. Eski petet Minister, mon konnen zot anrezistre, eski petet Minister pou mazin annan en pool epi zot ki allocate avek nenport dimoun ki bezwen sa servis? I annan serten diskisyon ki egziste ozordi. Akoz parey Minis in eksplike pli boner, pou vin en carer, en dimoun ki bezwen en carer ozordi, i annan diferan konponan ki fer ki en dimoun i kalifye pou li ganny en carer ouswa i bezwen en carer ozordi. Nou kapab la pe asize ater, nou sorti, nou tonbe, nou fer en U-turn completely dan nou lavi, i arive. Prezan ou war poudir ou bezwen al sanz ou louvraz. Nou pa kapab anvoy nenport ki dimoun devan laport dimoun as carer. Se sa rezon kantmenm ou pou annan en pool dimoun pou travay konman carer, me si sa dimoun li i pa anvi en lot dimoun vin dan son lakour, akoz i annan laspe vole, i annan laspe labi ki nou bezwen pran kont, mon pool i pou la, but mon bezwen fer sir ki sa dimoun ki sa. Pou reponn ou kestyon direk, wi, nou pe anrezistre, nou annan plan a lavenir pou nou annan en proper register. Avek parey Minis in eksplike, i annan help avek care. Sa pool i pou pli fer sans pou bann help. Setadir mon pa bezwen la full time, mon kapab vini tanporer, apre mon ale, mon kapab revin en lot ler tanporer. Me selman tousala, se bann diskisyon ki parey in eksplike, i annan serten diskisyon ki pe ganny fer. Medya pou ganny envite pli tar pou leksplikasyon pli detaye, zis lo home care, letan sa bann framework in fini tonm an plas. Pou konklir, mon a dir zot mersi pou akord nou sa loportinite pou nou fer sa press conference. I en keksoz ki nou anvi fer tou le quarter, zis pou nou donn en pti update. Kekfwa dan bann lezot press conference ki a vini, i a tous bann lezot topik, lezot size ki osi enportan. Me globalman, Minister, nou krwar nou annan en gran defi devan nou, pou nou kapab fer fas avek bann defi sosyal isi Sesel. Me nou kontinyen angaze pou nou donn plis sansibilizasyon e ledikasyon. Nou bezwen met plis zefor lo ledikasyon e bann ledikasyon ki fer bokou lenpak. E nou osi konsern ledikasyon, prevansyon, avek bi pou ekip nou bann endividi, avek nou bann dimoun vilnerab, pou fer zot vin pli responsab. Parey dan manifesto i dir, nou reste angaze pou ranforsi bann fanmir, donn pouvwar bann kominote e asir ekite sosyal. Pou lo kote, mon a zis fer sorti ki nou bezwen en kolaborasyon, pa zis avek bann lazans, bann minister, me avek kominote osi. San sa kolaborasyon, nou pa pou kapab avans devan. E nou pe vize nou bann entervansyon ver bann fanmir, akoz tou keksoz i konmans dan fanmir. Par egzanp, zot war avek NCC, bann parenting session, nou al avek bann paran, bann zanfan lekol, e sa mon krwar i pou fer bokou bann lenpak. E nou reste angaze pou nou kontinyen donn sa servis. Nou pa give up lo nou bann fanmir, nou pa kapab give up lo nou bann fanmir, me nou bezwen ki tou dimoun i korpere pou nou kapab donn sa bon servis ki nou bezwen. E mon krwar i en loportinite pou nou fer lenpak, vi ki sa minister prezan ou pou war li i pli gel ansanm, akoz tou sa bann departman e tou sa bann servis in tonm ansanm. Mon krwar sa kolaborasyon ki nou'n konmans avek depi lannen konmanse, nou lo bon semen pou nou kapab anmenn plis lenpak dan nou kominote.